ते बच्चो, अज्ज अस पढ़गे 11वीं दी पैह्ली क्हानी। ते पैह्ली क्हानी दा नांऽ केह् ऐ? में कल बी तुसेंगी दस्सेआ हा। पैह्ली क्हानी दा नांऽ ऐ पागल। ललित मगोत्रा ने लिखी दी ऐ एह् क्हानी। ते पागल दे बारे च तुसें केईं बारी दिक्खे दे बी होने न बाह्र पागल। पागल कनेह् होंदे न? केईं बारी तुस बजार जंदे ओ, गली च जंदे ओ, पागल इद्धर उद्धर फिरा दे होंदे, केईं अपने मुहार गल्लां करा दे होंदे, केईं चुपचाप बैठे दे होंदे, बड़े सारे तुसेंगी लभदे न। कदें तुसें उंʼदे बारे च सोचेआ? अगर नेईं सोचेआ ते अज्ज दिक्खो कि कनेह् कनेह् चाल्ली दे पागल होंदे न और उंʼदी जेह्ड़ी मनोदशा ऐ, जेह्ड़ी उंʼदी मानसिक स्थिति ऐ, ओह् कनेही होंदी ऐ। ओह्दे बारे च असें जरूर सोचना चाहिदा, की के ओह् बी साढ़ी सोसाइटी दा पार्ट न। ते उंʼदे बारे च लेखक दा केह् आखना ऐ, ओह्दा केह् सोचना ऐ, एह् अस अज्ज पढ़ने आं। क्हानी में थोह्ड़ी तेज तेज पढ़ङ ते लास्ट च जेह्ड़ी ओह् दोबारा तुसेंगी इक बारी रिपीट करियै समझाई ओड़ङ में। एह् क्हानी कुʼन आखा दा? एह् लेखक पढ़ा दा क्हानी। ओह् केह् आखा दा? लेखक आखा दा जे मेरे इक दोस्त न, ओह् मनोविज्ञानिक डाक्टर न। मनोविज्ञानिक डाक्टर मतलब ओह् पागलें दे डाक्टर न। इक बारी में अपने उस दोस्त गी पुच्छेआ, "जी, पागल कुस गी आखदे न?" उʼनें लेखक अपने दोस्त गी पुच्छा दा, की के ओह् पागलें दा डाक्टर ऐ ते उसी पुच्छा दा, "पागल कुसी आखदे न?" उʼन्नै आखेआ, "जेह्ड़ा पकड़ोई जा।" अपनी गल्ला दी बजाहत करदे होई उʼन्नै अग्गें गल्ल बधाई, "सारे गै थोह्ड़े मते पागल होंदे न, किश आरजी ते किश मुस्तकल।" हून डाक्टर जेह्ड़ा लेखक गी समझांदा ऐ कि जेह्ड़ा पकड़ोई जा उʼऐ पागल होंदा ऐ, पर पागल बी दो चाल्ली दे होंदे न, किश आरजी ते किश मुस्तकल। मतलब एह् ऐ, आरजी कि किश होंदे न, थोह्ड़ी देर आस्तै पागल होंदे न ते फिर ओह् ठीक होई जंदे न, ते किश जेह्ड़े होंदे न, ओह् पक्के होंदे न, उʼनेंगी कोई फर्क सौखे जेह् नेईं पौंदा। केईं जाह्री ते केईं गुज्झे, केईं पकड़ोई जंदे न ते केईं अपने पागलपुने दा नंद लैंदे होई मजे कन्नै पूरी उमर लंघाई दिंदे न ते दूएं लेई नेहियां मसालां कायम करी जंदे न, जिंʼदे उप्पर चलने दी नाकामयाब कोशिशें च किन्ने गै सज्जर बतोए दे फिरदे रेह्। सज्जर केह् होंदा ऐ? बिल्कुल ठीक ठाक सज्जर, ते बतोए दे मतलब पागल होए दे फिरदे रौंह्दे न। मते सारे डिक्टेटर, धार्मिक ते राजनीतिक नेता ते साइंसदान इस्सै श्रेणी च औंदे न। पागलपन दा एह् बरदान गै उʼनें महापुरशें गी आम आदमियें कोला बक्खरा करदा ऐ। केईं विद्वान ते सारी उमर पागलपुने उप्पर मैडिकल कालजें च, यूनिवर्सिटियें च लैक्चर दिंदे रेह् ते बाद च पता लग्गेआ जे ओह् आपूं गै पागल हे। अच्छा, हून इत्थै लेखक दा आखने दा मतलब केह् ऐ कि पागल होंदा कुʼन ऐ? पागल होंदा ऐ जिसी अस आखने आं कि केईं बारी अस आखने आं नी कि इʼन्नै पढ़ी पढ़ी पागल होई जाना, जां अस निक्की निक्की गल्ला पर आखने आं, "तूं पागल ऐं गे।" मतलब पागल दा मतलब इʼयै निं ऐ कि पूरी चाल्ली कन्नै गै ओह् बट्टे मारै जां इʼयां फिरदा रʼवै, ओह् पागल निं ऐ। केईं बारी इक तुसें सुनेआ होना, एह् पढ़ी पढ़ियै इʼन्नै पीएचडी कीती दी ऐ जां मता पढ़े दा ते एह् पागल होई गेदा। जां डाक्टर जेह्ड़े होंदे न, साइंटिस्ट खास करियै तुस दिक्खो, उंʼदियां दाढ़ियां बधी गेदियां होंदियां, मुच्छां बधी गेदियां होंदियां, ते ओह् केह् करदे न? ओह् रिसर्च च लग्गे रौंह्दे, खाना पीना तगर भुल्ली जंदे न। ते मतलब उसलै बी उʼनेंगी इʼयै आखेआ जंदा जी कि एह् ते कम्मा च पागल होई गेदे न। ते एह्दा मतलब एह् निं ऐ कि ओह् सच्चें गै पागल होई गेदे न, पर ओह् कम्म आस्तै पागल होंदे न। इस चाल्ली दे पागल बड़े सारे होंदे न ते जिंʼदे बारे च लेखक सना दा। इक बारी अपने इस्सै मनोविज्ञानक दोस्त गी मिलन में उंʼदे अस्पताल गेआ। हून एह् लेखक जेह्ड़ा क्हानी लिखा दा, एह् आखा दा, "इक बारी में अपने उस्सै डाक्टर दोस्त गी मिलने आस्तै पागल हॉस्पिटल गेआ।" आखन लगे, "आओ, तुसें गी वार्ड च भर्थी होए दे नेह् पागल कन्नै मलाचै जेह्ड़ा अपने आप गी, वार्ड दे अंदर ते बंद सारे मरीजें गी सज्जर समझदा ऐ ते बाह्रा आह्ले सारें गी पागल समझदा।" हून में क्हानी तेज पढ़नी ऐ ते तुसेंगी इक इक पैरे दा बाह्र समझांदी जाङ। ओह् लेखक दा जेह्ड़ा दोस्त हा डाक्टर, ओह् लेखक गी आखला, "चल, अज्ज में तुगी इक ऐसे पागल कन्नै मलाना जेह्ड़ा अपने आप गी ठीक समझदा ते जेह्ड़े बाह्र लोक न," मतलब ओह् ते अंदर ऐ ना, उसी अंदर, सीखें दा अंदर, मतलब उसी इक, अगर तुस पागल हॉस्पिटल गेदे ओ, तुसेंगी पता होना चाहिदा जे पागल उत्थै रक्खे जंदे न जो इक कमरे च, ऐसे च खुʼल्ले जेह् कमरे रक्खे जंदे न जेह्दे सीखां, सीखां मतलब ग्रिल्लां लग्गी दियां होंदियां न जिसी, ताकि ओह् बाह्र निं निकली सकन। मुट्टियां मुट्टियां ग्रिल्लां लाई दियां होंदियां न ते ओह् बाह्र दिक्खी सकदे न पर बाह्र निकली निं सकदे। ते ओह् ग्रिल्लें चा बाह्र दिखदे न लोकें गी ते उʼनेंगी, लोकें गी पागल समझदे, अपने आप गी ठीक समझदे न। डाक्टर साह्ब ते में वार्ड कोल पुज्जे। असेंगी दिखदे गै ओह् पागल सीखें कोल आई गेआ। ओह् औंदे गै उʼन्नै सीखें दे पिच्छुआं मिगी पुच्छेआ, "हून केह् हाल ऐ?" में परता दित्ता, "ठीक ऐ।" हून कुʼन्नै पुच्छेआ केह् हाल ऐ? पागल ने। पागल ने कुसी पुच्छेआ? लेखक गी पुच्छेआ, "हून सनाओ केह् हाल ऐ?" हून जेल्लै तुसें कोई एह् पुच्छै कि "हून सनाओ केह् हाल ऐ?" तुस केह् आखगे? ठीक ऐ। ते ठीक ऐ अगर तुस आखा दे ओ, तां मतलब तुस बमार ओ, है ना? ते उʼन्नै बी इʼयां पुच्छेआ ते लेखक ने आखेआ, "ठीक ऐ।" उʼन्नै बड़े हिरख ते हमदर्दी कन्नै अगला सोआल कीता, "दोआई खा करदे ओ ना?" एह् कुʼन पुच्छा दा? पागल। की के ओह् पागल ऐ, ओह् पुच्छा दा, "दोआई खा करदे ओ?" डाक्टर ने मिगी टोह् कराई। में आखेआ, "हां जी।" दिक्खो, हून आखदे बी है ना लोक, पागल कन्नै पागल थोह्ड़े बनन होंदा। हून उʼन्नै सोचेआ कि हून में केह् जवाब देआं? किश ते ओह्दा जवाब देना हा। जे ना करदा हा, केह् पता आखदा, "तूं की निं दोआई खा दा?" उन्नै बी आखी ओड़ेआ, "हां, खा दा, खलासी कराने आस्तै।" "बस, होर 10-15 दिनें दी गल्ल ऐ।" एह् कु'न लगा आखन? मरीज लगा आखन। मरीज मतलब पागल लगा आखन। "बस, होर 10-15 दिनें दी गल्ल ऐ, तूं ठीक होई जाना, चिंता निं करनी, चिंता गै तेरी दुश्मन ऐ। ठीक होंदे गै असें तुगी इ'नें सीखें चा बाह्र कड्ढी लैना ऐ ते फ्ही तूं साढ़े आंह्गर अजाद फिरना ऐ। बिजली दे झटके कन्नै मती तकलीफ ते निं होंदी?" दिक्खो, इ'नेंगी करंट बी दिंदे ना, बिजली दे झटके दिंदे न इ'नें पागलें गी। ओह् पागल हून उसी पुच्छा दा, लेखक गी पुच्छा दा कि "तुगी बिजली दे झटके ते निं लगदे?" मतलब उसी पूरी चाल्ली कन्नै ओह् आखा दा कि "तूं बमार ऐ, तूं पागल ऐ", ते अपने आप गी ओह् डाक्टर समझा दा। हून लेखक आखा दा कि "में केह् आखदा, मिगी छोड़ियै मेरे खानदान च, पूरे खानदान च बी कुसै ने बिजली दे झटके नेईं हे लोआए दे। निक्के होंदे इक बारी प्रैस कन्नै शार्ट बज्जी ही, उसदा चेता आई गेआ।" ओह् बड़ी हमदर्दी कन्नै बोल्लेआ, "कोई गल्ल नेईं, अक्सर इ'यां होंदा ऐ। बिजली दे झटके दे बाद उसदा चेता बिसरी जंदा ऐ, जद दमाग जानी बुज्झियै उसदा चेता नेईं करना चांह्दा। कोई गल्ल नेईं, तुगी त्रै झटके होर लोआने न, उसदे बाद तूं साढ़े आंह्गर बिल्कुल नरोए होई जाना ऐ।" मिगी डर लग्गा। मेरा डाक्टर दोस्त हस्सी पेआ। इन्ने चिरै गी इक नर्स ने आनियै आखेआ, डाक्टर गी आखेआ, "डाक्टर साह्ब, वार्ड नंबर 3 च इक मरीजा ने टक्क भोड़ियै दूए मरीजा दा कन्न खाई लैते दा ऐ ते हून दूआ कन्न खाने दी जिद्द करा करदा ऐ, तौले चलो।" दिक्खो, हून ओह् नर्स जेह्ड़ी ऐ, एह् दोऐ खड़ोते दे न, कौन? लेखक ते डाक्टर दोऐ खड़ोते दे न उस पागल मरीज, ओह्दे कोल, मरीज कोल। इन्ने चिरै गी नर्स आई जंदी ऐ। नर्स आखदी ऐ कि दूए वार्ड च इक पागल ने दूए दा कन्न खाई लेदा, हून आखा दा दूआ बी खाना। दिक्खो, पागल ऐ, ते ओह् पागल ते होएआ, पागल दे हास्पिटल च इ'यै लेह् होने न। डाक्टर ने मिगी गलाया, "तुस करो गल्लां, में हून आया।" डाक्टर दे परतोंदे गै उस पागल ने मिगी अपने कोल सद्देआ। सीखें पिच्छुआं डाक्टर दी दूर जंदी पिट्ठी अ'ल्ल शारा करदे होई सरगोशी च बोल्लेआ। सरगोशी च मतलब बल्लें जेही बोल्लेआ। जेल्लै डाक्टर चली गेआ ना नर्स कन्नै, ते पिच्छुआं बल्लें जेही बोल्लेआ। केह् आखन लगा लेखक गी? "एह् पेशेंट दोआई गी रिस्पांड निं करा करदा, बेचारा अपने आप गी डाक्टर समझदा ऐ, चिट्टा कोट बी लाई फिरदा ऐ। में नर्सें गी आखे दा ऐ, लान देआ करो, साढ़ा केह् जा दा ऐ? कदें-कदें काकला उप्पर मिगी गलत-मुलत दोआइयां बी लिखी दिंदा ऐ। इसदा मन रक्खने गी बिच्चे बारे में बी मरीज होने दा डाम कस्सी लैना। बेचारे गी इस्सै च खुशी मिलदी ऐ, तां साढ़ा केह् जा दा ऐ? वैसे बी पागलें ते सज्जरें च फर्क केह् होंदा? जेह्ड़ा दूएं गी सुख पजाऽ, ओह् सज्जर ऐ, ते जेह्ड़ा दूएं गी तकलीफ पजाऽ, ओह् पागल। की? ठीक ऐ ना? पर छोड़, तुगी केह् पता, तुगी इस गल्ला दी समझ नेईं औनी।" हून एह् पागल जेह्ड़ा ऐ, एह् लेखक कन्नै गल्लां करा दा ऐ। एह् आखा दा, इन्नै जेह्ड़ा डाक्टर ऐ, उसी बी पागल बनाई ओड़े दा। आखा दा, "एह् पागल ऐ, इसी में दोआइयां दिन्ना होन्ना, इसी रिस्पांड निं करा दा, दोआई एह् जेह्ड़ी ऐ, एह् रिस्पांड निं ऐ करा दा।" ते ओह् आखा दा, "वैसे बी पागलें ते सज्जरें च फर्क केह् होंदा?" इत्थै गल्ल एह् उन्नै बड़ी, बेशक्क ओह् पागल ऐ, पर गल्ल उन्नै बड़ी अच्छी आखी कि पागल असल च है कु'न ऐ? जेह्ड़ा दूएं गी दुख पजाऽ, ओह् पागल ऐ, जेह्ड़ा दूएं गी सुख पजाऽ, ओह् सज्जर। सज्जर यानी कि ठीक ऐ ओह्। "मिगी शक्क होन लगा।" कौन आखा दा एह्? एह् लेखक आखा दा। "मिगी शक्क होन लगा जे में सीखें दा अंदर आं जां बाह्र।" हून दिक्खो, एह् क्वेश्चन बी ऐ तुसेंगी, लेखक गी की शक्क होन लगा? की के ओह् पागल हून उसी बार-बार आखा दा हा लेखक गी कि "असें तौले गै तुगी सीखें चा बाह्र कड्ढी लैना, तूं ठीक होई जाना", बगैरा-बगैरा। इस करियै लेखक गी लग्गेआ कि कुतै में सच्चें गै में पागल ते निं आं, एह् ठीक होन, में निं कुतै पागल होआं। मिगी शक्क होन लगा जे में सीखें दा अंदर आं जां बाह्र। उन्नै डाक्टर दे बारे च अपनी गल्ल चालू रखदे होई ठंडा साह् लेआ। "बचैरा, इसदे दो बच्चे न, इक कुड़ी ते इक जागत। लाड़ी मास्टरेआनी ऐ। में किश रिसर्च कीती ऐ।" कौन आखा दा ऐ? पागल। "में किश रिसर्च कीती ऐ, इक पेपर बी लिखा करना। मेरी खोज ऐ जे जिंदियां घरै आह्लियां मास्टरेआनियां न, ओह् तकरीबन सारे पागल होंदे न। केइयें दे ते म्हल्लेदार बी पागल होई चुके दे होंदे न।" एह् कौन आखा दा? एह् पागल उसी लेखक गी आखा दा। इन्ने चिरा गी उस डाक्टरनुमा पागल जां पागलनुमा डाक्टर दे पिच्छें तंबी टुंगी-टुंगी चलदा इक पागल बोल्लेआ, "ते जिंदियां घरै आह्लियां बैंक च होंदियां न, ओह्?" हून दिक्खो, ओह् पागल अंदर हा, पागला दे पिच्छुआं इक होर पागल आया। उन्नै केह् कीता? तंबी चुक्की दी। तंबी चुक्की आया ते ओह् पिच्छुआं आखदा, "ते जिंदियां घरै आह्लियां बैंक च होंदियां न?" डाक्टरनुमा पागल ने उसगी घूरियै दिक्खेआ। टुंगी दी तंबी आह्ला बोल्लेआ, "लग्गा निं पता? पेई निं ठंड?" ते फ्ही अपने कम्मै च मसरूफ होई गेआ। ओह् इ'यां ऐक्ट करा दा हा जि'यां कि पैह्ले आह्ले पागल दी लाड़ी ओह्दी बैंक च होंदी ऐ। में सोचेआ, "आम्मी किश पुच्छां।" एह् कौन आखा दा? लेखक सोचा दा कि में सोचेआ, "एह् उल्ले दियां गल्लां करी जा दा, में बी इसी किश पुच्छां।" में आखेआ, "एह् जेह्ड़ा भाई तुं'दे पिच्छें तंबी टुंगी-टुंगी चला करदा ऐ, एह् तंबी टुंगी-टुंगी की चला करदा ऐ?" ओह् आखा दा कि में उसी पुच्छेआ कि "जेह्ड़ा भाई तुंʼदे पिच्छें आवा दा, एह् तंबी चुक्कियै की टुरा दा?" उʼन्नै परता दित्ता, "शाबाश, तूं एह् सोआल पुच्छियै मेरा मन खुश करी दित्ता ऐ। जेल्लै दमागी मरीज एह् सोआल पुच्छना शुरू करी देऐ, तां एह् उसदे ठीक होने दा पैह्ला लक्षण होंदा।" दिक्खो, एह् कौन आखा दा ऐ? एह् पागल आखा दा ऐ जे तूं एह् सोआल पुच्छियै मेरा मन खुश करी ओड़ेआ। एह् तुसें क्वेश्चन बी आना कि जिसलै कोई दमागी मरीज सोआल पुच्छना शुरू करी ओड़ै, ते एह् ओह्दे ठीक होने दा लक्षण की होंदा? की के दमागी मरीज आमतौर पर सोआल पुच्छदे निं हैन। ते ओह् आखदा कि जिसलै शुरू करी ओड़ै ओह् सोआल, ते एह् ओह्दे ठीक होने दा पैह्ला लक्षण होंदा। मिगी तसल्ली होई जे खुदा ना खास्ता जेकर में पागल होङ बी, तां इस डाक्टर दे मताबक अजें इन्ना पागल नेईं। उʼन्नै अग्गें गलाया, "जित्थूं तोड़ी तंबी दा सोआल ऐ, एह् इसलेई टुंगियै चला करदा ऐ जे पानी च गिल्ली निं होई जा।" में एतराज कीता, "पर इत्थै ते पानी है गै नेईं, फर्श ते बिल्कुल सुक्का ऐ।" हून लेखक ने आखेआ जे तुस आखा दे ओ गिल्ली निं एह्दी तंबी होई जा, पर फर्श ते बिल्कुल सुक्का ऐ। उʼन्नै बड़े प्यार कन्नै मिगी समझाया, "पानी कुसै बेल्लै बी आई सकदा ऐ, पर छोड़, एह् गल्ल तेरी समझा च निं औनी। जिसलै भलेआं ठीक होई जाह्गा, सब समझी जाह्गा।" हून एह् जेह्ड़ा ऐ, एह् पागल ऐ जेह्ड़ा, एह् उसी, लेखक गी आखा दा कि "तेरी गल्ल समझ निं औनी, एह् पानी कुसै बेल्लै बी आई सकदा, फिर तंबी निं गिल्ली होई जानी एह्दी।" हून में तुसें गी ओह् गल्ल जां क्हानी सनाना जिसदे लेई में तमहीद बʼन्नी ही। एह् आह्ली भूमिका गै ही। ओह् आखदा, असली गल्ल हून में तुसेंगी सनाना। हून असली गल्ल जेह्ड़ी ऐ, ओह् ऐ, हून असली जेह्ड़ा इत्थूं दा क्हानी दा जेह्ड़ा हीरो ऐ। हून में तुसेंगी पैह्लें इक गल्ल जरूर समझाना कि क्हानी जेह्ड़ी होंदी ऐ, ओह् इक फिल्मी क्हानी आंगर होंदी ऐ। जिʼयां फिल्म दी क्हानी तुस सनांदे ओ इक दूए गी, इʼयां गै एह् क्हानी तुसें सुननी बी। एह्दे च बी हीरो ऐ, एह्दे च बी विलन ऐ, ते एह् इʼयां क्हानी तुसें सुननी, इʼयां चेता रक्खनी। रट्टने दी कोई लोड़ निं ऐ, अराम कन्नै सुनो ते मजे कन्नै सुनो, ते भामें अक्खां बंद करियै बी तुस फोन लाइयै मेरी क्हानी सुनी सकदे ओ, और उसी चेता रक्खना, क्वेश्चन अपने आप तुसें एह्दे चा कड्ढी लैना। साढ़े म्हल्लै इक नौजवान ऐ, उसदा नांऽ ऐ प्रकाश। हून एह् प्रकाश गै असली हीरो ऐ। इस क्हानी दा हीरो कौन ऐ? प्रकाश। साढ़े म्हल्लै इक नौजवान ऐ, उसदा नांऽ प्रकाश ऐ। वैसे ओह् ठीक-ठाक लभदा ऐ, उच्चा-लम्मा ते हट्टा-कट्टा ऐ। इसदे कन्नै बेहियै तुस भामें घैंटे बद्धे गल्लां करदे रʼवो, तुसें गी उस च कोई अजीब गल्ल निं नजरी औग। पर केईं लोकें गी ते उसदे घरै आह्लें गी शक्क ऐ जे ओह् पागल ऐ जां कदें-कदें पागल होई जंदा ऐ। में शक्क इस लेई आखेआ की जे उसदे पागलपुने दे लक्खन एह् न जे ओह् चंगियां-भलियां गल्लां करदे-करदे यकदम बिच आखी ओड़ो जे परसूं जिसलै में नरसिम्हा राव कन्नै ब्रेकफास्ट करा जां उपमा खा करदा हा, तां नरसिम्हा राव ने पुच्छेआ, "यार प्रकाश, तुंʼदे जलाकै म्हल्लै किन्ने साउथ इंडियन रौंह्दे न?" हून एह् नरसिम्हा राव कौन हा? नरसिम्हा राव साढ़े प्रैसिडेंट ऑफ इंडिया रेह्दे न। ते ओह् आखदा, केईं बारी गल्ल करदे-करदे एह् केईं बारी आखन लगी पौंदा हा, चंगियां-भलियां गल्लां करा दा होंदा, ठीक-ठाक होंदा, ते आखदा, "में प्रैसिडेंट ऑफ इंडिया कन्नै उपमा खा दा हा, ते ओह् मिगी पुच्छा दे, 'तुंʼदे म्हल्लै साउथ इंडियन किन्ने रौंह्दे न?'" आराम कन्नै जनरल गल्ल करदा हा। ते ओह् सोचदी ही, "किʼयां गल्ल करी लैंदा ऐ?" तुस पुच्छगे ओ, "केह्ड़ा नरसिम्हा राव?" उʼन्नै लापरवाही कन्नै आखना, "अपना प्रधानमंत्री, होर कौन?" इक स्हाबै सोचेआ जा तां एह् कोई पागलपुने दी अलामत नेईं ऐ। साढ़े शिश्ट समाज च इसगी नेम ड्रापिंग आखेआ जंदा ऐ। समाज च चतर ते स्याने दुनियादार लोक अक्सर गल्लें-गल्लें च आखदे न जे परसों शामीं गोल्फ खेढदे होई गवर्नर साह्ब गी में सलाह् दित्ती ही जे जम्मू दियां गलियां चैड़ियां करोआने दी लोड़ ऐ, बगैरा-बगैरा। इत्थै लेखक दे आखने दा मतलब ऐ कि बड़े हारे लोक न, इसी अस केईं बारी पागलपुना बी निं आखदे, ते आखी बी सकने आं, की जे बड़े हारे लोक केह् करदे न, जेकर कुसै दे म्हल्ले दा जां कोई बड्डा अफसर बनी जा जां कोई नेता बनी जा, ते लोक केह् आखदे न, "ओह् साढ़ा रिश्तेदार ऐ, जां में ओह्दे कन्नै गल्ल कीती, मेरा ओह् बाकफ ऐ, ओह् फलाना-ढंगाना", इʼयां डींगां मारदे न, भामें उʼन्नै उसी कदें बलाए दा बी निं होऐ। ते एह् लेइयां, मतलब जिसी ब्हाऽ मारना आखदे न, एह् लेइयां गल्लां केईं बारी लोक करदे न। ओह् जरूरी निं ऐ पागल गै करन, ओह् कोई बी करदा ऐ। इʼयै नेही नेम ड्रापिंग करियै चतर स्याने लोक बाकी लोकें पर अपनी बाकफी दा, दबदबा दा रोह्ब पाने ते अपनी साख बधांदे न। भाएं असल च परसूं शामीं गोल्फ खेढदे होई, शामीं बेल्लै ओह् रसोई च भांडे छलदे अपनी लाड़ी कोला निक्खरां खा दे होन। बड़े हारे लोक तुसें ऐसे दिक्खे होने, जेह्ड़े घर भामें कम्म झाड़ू-पोचा ला दे होन, बाह्र जाइयै आखदे, "नेईं, असें नौकर-चाकर रक्खे दे न।" जां रुट्टी बेचारे केईं बारी बिना सब्जी दे खाइयै आए होन, बाह्र जाइयै आखदे, "नेईं, नेईं, असें ते मुर्गे कन्नै जां पनीर गै खाई आए आं।" मतलब, एह् लेइयां जेह्ड़ियां न, ओह् फड़ां जिसी आखदे न, ओह् केईं बारी अस बी मारने होन्ने आं। केईं बारी झूठ दबदबा दूए पर बनाने आस्तै केईं बारी अस आम लोक बी इʼयां करने आं। इक दूई गल्ल जिस करी ओह् पागल मिथेआ गेआ, ओह् एह् ऐ जे घरा आह्लें इक बारी उसी 2 किलो खंड लैन भेजेआ। ओह् चार दिन घर निं परतोआ। होआ एह् जे खंडू आह्ले पंसारी गी उʼन्नै खंडू दा भाऽ पुच्छेआ। हट्टी आह्ले ने किश दस्सेआ होना, प्रकाश ने आखेआ, "जी, इसदा रेट घटाओ।" हट्टी आह्ले ने आखेआ, "रेट निं घटदा।" उʼन्नै हट्टी आह्ले गी पुच्छेआ, "तुसें खंड कुत्थूं आंदी ही?" उʼन्नै परता दित्ता, "कनक मंडी दा।" प्रकाश कनक मंडी जाई पुज्जा। उत्थूं पता लग्गा जे कनक मंडी आह्लें खंड दिल्ली दा मंगोआई दी ऐ। तां प्रकाश ट्रेन पर चढ़ेआ ते दिल्ली चली गेआ। चʼऊं दिनें बाद ओह् कुसै अपने जानकार रिश्तेदार गी दिल्ली स्टेशन उप्पर भटकदा लब्भेआ। ओह् उसगी कुसै चाल्ली जम्मू लेई आया। इन्नी आओ-जाई दे सफर च प्रकाश खंड आह्नना ते भुल्ली गै गेआ। इस्सै चाल्ली दʼऊं चʼऊं घटनाएं च प्रकाश खंड लैन दिल्ली, बड़ियां लैन अम्बरसर ते जंदरा लैन अलीगढ़ दे चक्कर लाई आए दा हा। इसदे बाद घर आह्लें उसगी सौदा लैन भेजना गै बंद करी दित्ता। इक स्हाबै प्रकाश दियां एह् हरकतां उसदे खोजी सुभाऽ दियां प्रतीक न, पर सारे उसगी पागलपन दी नशानी समझदे हे। मतलब, इस चाल्ली दियां हरकतां प्रकाश बड़े बारी करी चुके दा। एह् गल्ल तुसेंगी समझ आई गेई होनी ऐ मेरे ख्याल च। प्रकाश दे पिता दा काल निक्के होंदे गै होई गेदा हा। इसलेई ओह् अपनी माऊ दी गै जिम्मेदारी हा। वैसे उसदा दमागी इलाज बी चला करदा हा। मतलब, घर च कोई नेईं हा, सिर्फ ओह्दी मां ते ओह् हा। ते उसदे पिता जी दा काल होई गेदा हा ते ओह्दा इलाज जेह्ड़ा पागलपना दा चला दा हा। तुसें दिक्खेआ होना, केईं बारी किश पागल चुप चपीते बैठे दे होंदे ते किश अपना मुहार गल्लां करा दे होंदे न। इत्थै में तुसेंगी एह् आखना चाह्ङ कि पागल जेह्ड़े होंदे, ओह् 24 घैंटे पागल निं रौंह्दे हैन। केइयें गी दौरे बी पौंदे न, केईं कदें कदें बिल्कुल ठीक होई जंदे न ते उʼनेंगी जिसलै दौरा पौंदा ते इकदम पागलें आह्लियां हरकतां लगी पौंदे न करन, ते केईं पागल गै रौंह्दे न। दोआई ओह् चुपचाप खाई लैंदा हा। साल च इक दो बारी उसगी बमारी दी शिद्दत बधी जंदी ही। जिʼयां तुसें बी सुनेआ होना ते कि गर्मियें च खास करियै पागल जेह्ड़े होंदे न, उʼनेंगी पागलपन दा दौरा मता पौंदा। इʼनें दौरें दौरान उसगी अस्पताल लेना पौंदा ते किश दिन उसगी उत्थै गै दाखल रक्खेआ जंदा हा। प्रकाश अस्पताल च दाखल होने कोला बड़ा घबरांदा हा। उसगी अस्पताल लेई जाना सौखा कम्म नेहा। जेह्का इक बारी उसगी कुसै तरीके कन्नै अस्पताल पजाई होंदा, परतियै ओह्दे घरा आह्ली बक्खी औने कोला बी कतरांदा हा। की कतरांदा हा? की के प्रकाश ओह्दी ऐसी तैसी करी ओड़दा हा। प्रकाश अस्पताल नेहा जाना चांह्दा, पर जिसलै ओह् अस्पताला बापस औंदा हा, जिन्ना उसी अस्पताल पजाए दा होंदा हा, ओह्दे कन्नै ओह् बड़ा बुरा करदा हा। खैर, गल्ल इʼयां ऐ जे पिछली बारी जिसलै प्रकाश गी दमागी दौरे दा जोर बधेआ, तां उसदी माऊ ने प्रकाश दे इक दूर पार दे चाचे गी बलाई भेजेआ। उसगी आखेआ, "भ्राऽ जी, प्रकाश गी परतियै दौरे पौने शुरू होई गे न। इसगी अस्पताल दाखल करोआना ऐ। सुनेआ ऐ बड्डा डाक्टर बी कोई नमां आए दा ऐ। इस बारी एह् कम्म बी तुसें गै करना।" हून माऊ ने प्रकाश दे चाचे गी आखेआ, दूर पार दा चाचा, उसी आखेआ जे प्रकाश गी दौरे पौना शुरू होई गेदे न ते डाक्टर बी कोई नमां बड्डा आए दा, ते हून इसी अस्पताल इस बारी तुसें गै पजाना। मेरा होर है बी कुʼन ऐ जेह्ड़ा इसी लेइयै जाग? चाचा किश घाबरेआ, "पर भाबी जी, में सुनेआ ऐ उसगी अस्पताल पजाना बड़ा औखा कम्म ऐ।" मां ने तरले करदे होई आखेआ, "भ्राऽ जी, इस विधवा जनानी उप्पर तरस खाओ, कुसै चाल्ली अस्पताल दाखल कराई आवो। उसगी कुतै सैर सूर कराने दे ब्हान्नै लेई जाएओ। बाकी तुस स्याने ओ।" भगवान दी करनी दिक्खो, जिस बारी कोल बेहियै देर भरजाई प्रकाश गी अस्पताल दाखल करोआने दे मनसूबे बना करदे हे, उस्सै बारी दी बाह्रली बक्खी गली च प्रकाश उंदियां सारियां गल्लां सुना करदा हा। दिक्खो, में पैह्लें बी तुसेंगी आखेआ कि प्रकाश म्हेशां पागल नेहा रौंह्दा, उसी दौरे पौंदे हे। ते जिसलै ओह् देर भरजाई उसी अस्पताल पजाने दियां गल्लां करा करदे हे ते प्रकाश ने ओह् सारियां गल्लां सुनी लैतियां। चाचा बोलेआ, "ठीक ऐ, में मंगलवार आई जाङ।" मंगलवार हनुमान जी गी मत्था टेकियै डरदा डरदा चाचा आई पुज्जा। आनियै उʼन्नै पैह्लें प्रकाश दा हाल चाल पुच्छेआ ते फ्ही उसगी आखेआ, "चल पुत्तर प्रकाश, अज्ज सैर करन चलचै।" हून चाचा चलाकी करा दा हा, भला इसी भलेखे कन्नै लेई जाना। प्रकाश बड़े उत्साह कन्नै बोलेआ, "चलो, पर में सूट लाइयै जाना ऐ, मेरा सूट ते कमीज प्रैस करी देओ।" मां ते चाचा बड़े खुश होए जे प्रकाश ने एह् बी निं पुच्छेआ जे जाना कुत्थै ऐ। खैर, मां ते चाचे ने चाएं चाएं प्रकाश दा सूट ते कमीज प्रैस कीती। प्रकाश ने शेव कीती, न्हाता, सूट लाया ते म्हराज आंगर त्यार होई गेआ। चाचे ने आपूं टैक्सी आंदी ते रस्ते च ड्राइवरै गी समझाई दित्ता जे कुत्थै जाना ऐ। प्रकाश बड़ी खुशी ते शौक कन्नै टैक्सी च बैठा। चाचे ने टैक्सी आह्ले गी चलने दा इशारा कीता। चाचा प्रकाश गी गल्लें च ला करदा हा जे प्रकाश दा ध्यान उस बक्खी नेईं जा जे गड्डी कुद्धर जा करदी ऐ। चाचे गी इन्ना चलाक बनने दी लोड़ नेईं। प्रकाश इतमीनान कन्नै सीटी बजांदा बजांदा बाह्रै दे नज़ारे दिक्खा करदा हा। गड्डी अस्पतालै दे अंदर पुज्जी ते रुकी गेई। चाचे दे साह् च साह् आया जे प्रकाश ने अजें बी कोई किश नेईं पुच्छेआ जे अस इत्थै की आए आं। ना उसदे मत्थे पर कोई शिकन ही। हून चाचा इस करियै खुश हा कि प्रकाश ते चुपचाप गै अस्पताल आई गेआ, की के ओह् अस्पताल ते जंदा नेहा। उसी अस्पताल पजाना बड़ा औखा हा। पर चाचा खुश होई गेआ कि एह् ते बड़े आराम कन्नै आई गे, इʼन्नै पुच्छेआ बी नेईं। पर उʼन्नै की निं पुच्छेआ? बच्चो, पता ना तुसें की निं पुच्छेआ? की जे उʼन्नै पैह्लें गै सारियां गल्लां सुनी लैती दियां हियां ते ओह्दे दमाग च कोई गल्ल चला दी ही। खैर, प्रकाश ते चाचा उस लम्मे बैंचा पर जाइयै बेही गे, जिसदे उप्पर पैह्लें बी किश मरीज बैठे दे हे। तुं'दे चा जि'नें पागलें दे अस्पताल जाने दा मौका नसीब होए दा होऐ, उ'नेंगी पता होग जे मरीजें आह्ला बैंच उस बरांडे च ऐ, जिसदे दौनें सिरें पर डाक्टर दे कमरे न। इक बक्खी बड्डे डाक्टर साह्ब बौंह्दे न ते दूई बक्खी जूनियर डाक्टर। इक बैंच होंदा ना लग्गे दा, हॉस्पिटल ते सारे गेदे होंदे न, बाह्र डाक्टरें दे कमरे दे बाह्र बैंच होंदा लग्गे दा, उत्थै लोक बैठे दे होंदे। ते प्रकाश बी उत्थै जाइयै बेही गेआ। इक बक्खी बड्डा डाक्टर हा, बड्डा डाक्टर नमां हा, ते इक बक्खी निक्का डाक्टर। मरीज इक इक करियै बड्डे डाक्टर साह्ब दे कमरे च जा करदे हे। हूनै तगर चाचे दा डर, घबराहट दूर होई गेदे हे ते किश किश आत्म विश्वास परती आए दा हा। इसलै ओह् बड़ा खुश हा ते अपने भतरिये अ'ल्ल बड़े हिरखा कन्नै दिक्खा दा हा ते सोचा दा हा, "दिक्खो, कैसा खूबसूरत जुआन ऐ, चंगा भला लभदा ऐ, पर बचैरे गी कैसी कुदरत दी मार होई दी ऐ।" चाचा बड़े हिरखा कन्नै अपने भतरिये गी दिक्खा दा कि बचैरा दिक्खां किन्ना शैल ऐ, पर इसी दिक्खो, इसी कनेहा होई गेदा, कि'यां पागल होई गेदा ऐ। जकदम प्रकाश उट्ठी खड़ोता। हून केह् होआ? पैह्लें ते प्रकाश आराम कन्नै बैठे दा हा, पर हून प्रकाश इकदम उट्ठी खड़ोता। चाचा दा दिल दबक जन रेही गेआ। प्रकाश बड्डे डाक्टर आह्ले कमरे अ'ल्ल चली पेआ। चाचा होर घाबरेआ, पर डाक्टरै दे दरोआजे कोला प्रकाश परतोआ ते बरांडे दे दूए सिरे आह्ली बक्खी चली पेआ। जूनियर डाक्टर दे कमरे कोला ओह् फ्ही परतोआ। चाचा इतमीनान कन्नै बेही गेआ। सोचेआ, "प्रकाश बैठे बैठे दे बोर होआ करदा ऐ, इसलेई बरांडे च चैह्लकदमी करन लगा ऐ।" प्रकाश ने बड़े आराम कन्नै त्रै चक्कर लाए ते जिसलै चाचे दियां अक्खियां इतमीनान कन्नै बोझल होआ करदियां हियां, प्रकाश ने झट्ट पर्दा चुक्केआ ते बड्डे डाक्टर साह्ब दे कमरे च चली गे। हून चाचे गी यकीन होई गेदा हा कि प्रकाश थक्की गेदा बैठे बैठे दा, शायद चक्कर ला दा। पर जेल्लै दो त्रै उ'न्नै चक्कर लाए ते फिर ओह् इकदम बड्डे डाक्टर दे कमरे च चली गेआ। डाक्टर साह्ब ने मरीज दिखदे दिखदे गै पुच्छेआ, "हां जी, केह् गल्ल ऐ?" प्रकाश ने आखेआ, "डाक्टर साह्ब, माफ करना, में तुसेंगी मरीज दिखदे दिखदे डिस्टर्ब कीता। असल च में इक मरीज लेई आए दा, ते में एह् आखना चाह्न्नां जे उसगी बैह्म ऐ जे मरीज ओह् नेईं, में आं। इस्सै बारे च में तुसेंगी अगाह् करना चाह्न्नां।" हून दिक्खो, जेह्ड़ा प्रकाश हा, ओह् किन्ना चलाक हा। प्रकाश ने बड़ी चलाकी कन्नै, बड्डा डाक्टर की के नमां हा, ओह्दे बारे च कोई नेईं हा जानदा, बड्डे डाक्टर गी आखेआ कि "जेह्ड़ा मेरे कन्नै बंदा आए दा, ओह् पागल ऐ ते ओह् अपने आप गी ठीक समझदा ते मी पागल समझदा।" ते हून डाक्टर ने केह् आखना हा? डाक्टर ने इ'यै सोचेआ कि वाकई एह् ठीक आखा दा। डाक्टर साह्ब ने परता दित्ता, "कोई गल्ल नेईं, अक्सर ऐसा होंदा ऐ, तुस अपनी बारी सिर आई जाएओ।" प्रकाश ने "थैंक यू सर" आखेआ ते बाह्र निकली आया। जिन्ने चिरै गी घाबरे दा चाचा किश समझी सकदा ओह् जे होआ दा केह् ऐ, इन्ने चिरै गी ओह् परतियै बाह्र आई चुके दा हा ते आनियै फ्ही अराम कन्नै चाचे कोल बेही गेआ। अपनी बारी औने पर प्रकाश अग्गें अग्गें ते चाचा पिच्छें पिच्छें दाखल होआ। प्रकाश झट्ट डाक्टर साह्ब दे सामनै पेदी कुर्सी पर बेही गेआ। ते चाचा बी दूई कुर्सी पर बौह्न लगा। पर डाक्टर ने आखेआ, "बजुर्गो, तुस इस स्टूला पर बेही जाओ।" ओह् स्टूल मरीजें दे बौह्ने आह्ला स्टूल हा। चाचे ने झकदे-झकदे ते थोह्ड़ा मुस्करांदे होई प्रकाश अ'ल्ल शारा कीता, "जी, दरअसल मरीज एह् न, में कन्नै आए दा।" चाचा अपनी जगह स्हेई हा। चाचा बी कुर्सी पर बौह्न लगा। उन्नै आखेआ कि, "नेईं, नेईं, डाक्टर साह्ब, मरीज एह् ऐ, में एह्दे कन्नै आए दा।" डाक्टर साह्ब बोले, "इ'नेंगी बी दिक्खी लैगे, पैह्लें तुं'दा मुआयना करी लैन्ने आं।" हून डाक्टर केह् समझा दा हा? डाक्टर ते इ'यै समझा दा हा कि चाचा पागल ऐ, की के प्रकाश उसी पैह्लें सनाई गेदा हा। चाचा बोलेआ, "पर जनाब, इसदी केह् लोड़ ऐ?" डाक्टर साह्ब बोले, "तुस केह् लगदे ओ इसदे?" उन्नै आखेआ, "चाचा।" डाक्टर साह्ब ने समझाया, "दमागी बमारी च अस सिर्फ मरीज दे बारे च नेईं, उसदे रिश्तेदारें दे बारे च बी पूरी जानकारी लैन्ने आं। तुस आई जाओ, घाबरने आह्ली कोई गल्ल नेईं।" चाचे ने आखेआ, "नेईं जी, घाबरना की ऐ? पर गल्ल समझ निं आई।" एह् आखियै ओह् बगैर मर्जी दे स्टूला पर आनियै बेही गेआ। हून चाचे गी समझ नेईं हा आवा दा कि मी कैह्ली क्वेश्चन पुच्छा दा, पर उन्नै आखेआ, "चल, कोई गल्ल निं, पुच्छी लै।" डाक्टर ने उसदा नांऽ पुच्छेआ, कुत्थै रौंह्दे न, एह् पुच्छेआ, तरीक पुच्छी ते दिन पुच्छेआ। फ्ही आखन लगा, "तुस ते ठीक ठाक लगदे ओ।" हून डाक्टर ने जिसलै उसी पुच्छेआ, उन्नै आखेआ, "भाई, तुस ते ठीक लग्गा दे ओ।" चाचे ने आखेआ, "जी, में ते पैह्लें गै आखा दा हा।" डाक्टर ने पुच्छेआ, "फ्ही एह् तकलीफ कदूं दी ऐ?" चाचे ने किश चिड़ियै पुच्छेआ, "केह्ड़ी तकलीफ?" उन्नै चुल्ली जिसलै डाक्टर उसी पुच्छा दा, "एह् तकलीफ कदूं दी ऐ?" ते चाचे ने ते चिड़ना चिड़ना, उन्नै आखेआ, "जी, केह्ड़ी तकलीफ?" डाक्टर ने प्रकाश कोला पुच्छेआ, "केह् परेशानी ऐ इ'नेंगी?" प्रकाश आखन लगा, "जी, इ'यां ते चंगे भले न, पर जिसलै केला खंदे न ते छत्ता पर चढ़ियै छाल मारी ओड़दे न।" एह् बी क्वेश्चन तुसें आना कि डाक्टर ने प्रकाश ने ओह्दे बारे च, चाचे दे बारे च केह् आखेआ? उन्नै आखेआ, "इ'यां ठीक ठाक न, पर जेल्लै केला खंदे न ते छत्ता परा छाल मारदे न।" चाचा तमशियै स्टूला परा उट्ठी खड़ोता, "डाक्टर साह्ब, एह् केह्? तुस इक पागल दियां गल्लां सुना करदे ओ?" डाक्टर ने आखेआ, "इस्सै दी ते में तनखाह् लैन्नां, तुस अराम कन्नै ब'वो, घाबरने दी कोई गल्ल निं। हां, ते केला दिक्खियै तुसें गी केह् मसूस होंदा ऐ?" हून दिक्खो, ओह् डाक्टर जेह्ड़ा ऐ, ओह् उसी, चाचे गी पुच्छा दा, चाचे दा गुस्सा होना ते जायज़ ऐ। ओह् आखा दा कि तुस इस पागल दियां गल्लां सुना दे ओ। ते पर जेह्ड़ा ओह् ऐ, डाक्टर ऐ, ओह् मन्नने गी त्यार नेईं ऐ। उसी पक्का यकीन ऐ कि पागल इ'यै ऐ, की के उसी प्रकाश पैह्लें गै सनाई गेदा हा। हून ओह् चाचा करदा केह्? सोचो, अगर तुस चाचे दी जगह होंदे ते तुस केह् करदे? चाचा परेशान हा, तुस बी होंदे। चाचा परेशान हा, किश किश खुंदक ते गुस्सा बी आवा करदा हा। आखन लगा, "केला दिक्खियै केह् मसूस होना? केला केला मसूस होंदा ऐ, खाने दी मर्जी करदी ऐ।" हून डाक्टर केह् आखन लगा, "नेईं, नेईं, मेरा मतलब, केला दिक्खियै तुसें गी अपने बचपन दी कुसै डरौनी गल्ल चेता औंदी ऐ? जां केले दी शकल च तुसें गी कोई अपना बजुर्ग लभदा ऐ, बजुर्ग रिश्तेदार लभदा ऐ, जिन्नै तुसें गी बचपन च डराए दा होऐ?" हून उसी ओह् मनाने पर जा दा कि केला खाइयै थ्होए। हून की के उसी प्रकाश दी गल्ला पर डाक्टर गी पूरा यकीन हा। चाचा तमशी खड़ोता। हून चाचे गी रोह् चढ़ना हा, "डाक्टर साह्ब, तुस बी पागलें आह्लियां गल्लां करा करदे ओ। ओह् प्रकाश दे पागल होने कन्नै मेरे कुसै रिश्तेदार दी शकल केले कन्नै की मिलन लगी?" ठीक आखा। डाक्टर ने उसदे तमशने दी कोई परवाह निं कीती, की के डाक्टर ते रोज इ'यै नेह् लोकें गी दिखदा। उन्नै कोई परवाह निं कीती ते पुच्छेआ, "अच्छा, अच्छा, तुस एह् सनाओ जे केला खंदे तुसें गी केह् मसूस होंदा ऐ?" एह् गल्ल चाचे दे बर्दाश्त कोला बाह्र होई चुकी दी ही। हून नैचुरली चाचे गी गुस्सा ते चढ़ना गै हा। उन्नै गुस्से च आखेआ, "केला खंदे मिगी इ'यां मसूस होंदा ऐ जि'यां में तुं'दा सिर खा दा होआं।" फ्ही ओह् उच्चे उच्चे बोलेआ, "इस पागलखाने दे डाक्टर बी पागल न।" हून दिक्खो, चाचा अपनी जगह ठीक हा, उन्नै प्यार कन्नै समझाया, नेईं समझेआ, हून उसी गुस्सा बी आना लाजमी हा। डाक्टर ने इशारा कीता, हून डाक्टर बी घट्ट नेईं हा। डाक्टर ने इशारा कीता, जकदम द'ऊं कंपाउंडरें जबरदस्ती चाचे गी स्टूला पर फड़ियै बठाई दित्ता। चाचे ने अपने हत्थ छड़ाने दी की त्रिट्टी मारी, कमीजा दी बांह् उधड़ी गेई, इक कंपाउंडर ढेई पेआ। हून चाचे ने ते अपने आप गी छड़काना हा। चाचा करलाया, "ओ छोड़ो सालेओ, मिगी चंगे भले आदमी गी पागल बनांदे ओ, तुं'दी ऐसी दी तैसी।" लेआ हून चाचा गालां देन, "भाई, तुसें ते मिगी पागल बनाई ओड़ेआ।" चाचा अपनी जगह ठीक हा। मतलब, चाचा हून अपने आपै कोला बाह्र होई गेदा। हून चाचे गी बड़ा गुस्सा चढ़ी गेदा हा। डाक्टर ने लिखेआ, "मरीज वायलेंट।" वायलेंट मतलब मारने मरने पर आई गेदा मरीज हून, मतलब, एह् जैदा पागल होई गेदा। ते कंपाउंडरें गी इशारा कीता जे इसगी खतरनाक मरीजें दे वार्ड च दाखल कराई आवो। कुसी? चाचे गी। करलांदे, हत्थ पैर छंडदे चाचे गी चार कंपाउंडर पकड़ियै अंदर लेई गे। फ्ही डाक्टर साह्ब ने मरीज दे बारे च प्रकाश गी किश समझाया, हिदायतां दित्तियां ते बाद च प्रकाश टैह्लदा टैह्लदा घर पुज्जी गेआ। हून जिसी दाखल करवान गेदे हे, ओह् घर पुज्जी गेआ, ते जेह्ड़ा बचारा उसी दाखल करवान आए दा हा, उसी आपूं दाखल करी लैता जबरदस्ती। माऊ ने प्रकाश गी दिक्खेआ ते बड़ी र्हान होई, बोली, "पुत्तर, तूं परतोई आया?" प्रकाश ने परता दित्ता, "हां, शंकर दयाल शर्मा होरें आखेआ हा, जरा अज्ज काफी गल्लबात होई गेई ऐ, कल फ्ही होर गप्प मारगे, अपनी मां गी बी मेरी नमस्ते देआं।" मां ने र्हान होंदे होई पुच्छेआ, "एह् शंकर दयाल शर्मा कु'न ऐ?" प्रकाश ने आखेआ, "मां, ओह् तुगी नमस्ते भेजदे न, तुगी निं पता? तूं उ'नेंगी नेईं जानदी? होर कु'न? इंडिया दे प्रेजिडेंट।" मतलब प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया आखा दे न, मतलब पागल ऐ, ओह् किश बी आखी सकदा। मां ने सिरा पर दुआथड़ मारी, "आए ओए, सड़ी गेई मेरी किस्मत। पुत्तर, चाचा कुत्थै ई?" प्रकाश ने परता दित्ता, "चाचे गी ते में पागलखाने भर्ती करवाई आया, जाइयै छड़ाई आवेओ, पर कम्म औखा ऐ।" एह् ही क्हानी पागल दी, कि प्रकाश जेह्ड़ा ऐ, ओह् किस चाल्ली दा पागल हा, किस चाल्ली कन्नै ओह् अपने चलाकी कन्नै चाचे गी दाखल करवाई आया। एह् ही तुं'दी क्हानी। एह्दे चा गै सोआल जवाब निकलने हे, ते सोआल जवाब में तुसें पढ़ियै इक बारी सनाई ओड़नी आं। नेईं ते में अगले जेह्ड़ा सैशन ऐ, ओह्दे च कल तुसें क्वेश्चन आंसर जेह्ड़े न, ओह् पढ़ियै सनाङ, ते उं'दे जवाब बी तुसें देङ, ओह् तुसें आस्ता आस्ता लिखी लैने। ठीक ऐ?